Adalah negeri tetangga kita, Malaysia. Dahulu dikenal dengan nama Negeri Tanah Melayu atau Malaya. Sejak ratusan tahun lalu, sejumlah kaum migran datang ke negeri ini. Mereka ingin mengadu nasib dan salah satunya berasal dari Banua Banjar. Tumbuh lebat dalam taman para istana raja. Putih kuning eloknya. Konon kaum migran asal Banua Banjar itu setelah lama batanah banyu, baanak bacucu, bahkan babuyut, ternyata generasinya masih ada sampai saat ini. Rame benih tenggarong di waktu erau. Banyak orang berdatangan tulah di mana-mana. Budaya dan cara hidup mereka pun tak pernah luntur, layaknya sebagaimana di Banua. Cirinya yang paling menonjol adalah tetap berbahasa Banjar. Sida heran lihat adat seni budaya eta. Meski terkadang aneh kedengaran di telinga orang Banjar saat ini, karena dalam berbahasa, mereka masih kental menggunakan dialek daerah asalnya masing-masing, seperti Kelua, Kandangan, Alai, Martapura, Banjarmasin, dan lain-lain. Darah elo, basah kuyup, umpat jua belimbur. Sirih kuning, basah kuyup, makin elo. Maka sudah. Keberhasilan dalam kehidupan dicapai oleh generasi ke generasi, mulai dari generasi pembuka hutan hingga menjadi generasi para pemimpin Malaysia. Lebih dari enam orang menteri di negeri Tanah Melayu ini adalah keturunan orang Banjar. Dan lebih dari itu, orang-orang asal keturunan Banjar ini dalam kehidupannya tampak lebih bermartabat. Ada yang menjadi ulama, anggota parlemen, kaum cerdik pandai, sampai peniaga dan petani yang tangguh. Pemirsa Banjar TV yang kami banggakan, di suasana di Johor Bahru, kami bersama Pak Dristi Adistana, juga kawan-kawan dari kru Banjar TV dan pengurus Ikatan Alumni, bertamuan lawan bubuhan kulaan Banjar nang bisa banar bapandir bahasa Banjar, tapi bukan urang Banjar. Kalau kita handak tahu lebih jauh, amun bubuhan pian lebih percaya, maka ulun handak mengenalkan. Nah, Mister Craig ini, kita sepanjang bapandiran ini selalu babahasa Banjar. Nah, kita kenalkan, ini adalah Bapak Craig, bubuhan kulaan Banjar kita nang datang dari Amerika. Yang diam di Malaysia. Diam. Nah, silakan sekarang nih, Bapak, dangsanak kita nih, Abang Craig nih, bakisah dalam bahasa Banjar, siapa beliau? Selamat malam. Selamat malam, pemirsa. Pemirsa? Pemirsa, Banjar TV. Namanya. Banjar TV. Ulun ni himung banar betamuan lawan bubuhan Banjar dari Kalimantan Selatan. Jadi, kalau ada silaturahmi, ya, wawancara, bapandiran, bapandiran, ya, membahas bahasa Banjar. Ya. Berarti bisa. Berapa tahun Abang Craig ini sudah diam di Kalimantan, lalu bisa berbahasa Banjar itu dan sejarah latar belakangnya kayak apa dulu? Ulun ni bagana 7 tahun. Ya. 7 tahun. 7 tahun. Di Kalimantan Selatan. Oh, 7 tahun. 7 tahun. 7 tahun. Lalu madam ke Malaysia. Tapabini di Malaysia. Tapabini. Lalu bini ulun, berapa ikung? Ulun ni seikung haja bini. Iya. Seikung haja anak. Iya. Tapi ulun ni himung banar bagana di sini. Batamuan lawan kakawalan. Batamuan lawan kakawalan. Ya. Kenapa jadi sampean kaya mendalami banar bahasa Banjar tuh? Napa kisahnya tuh? Ulun ni di Amerika, ulun ni baminat bahasa, kajian bahasa. Ada istilah linguistik, itu kajian bahasa. Jadi ulun ni sudah mengambil S2 dalam bidang ini, linguistik. Ada pengalaman dengan bahasa Sungai di Malaysia sebagai pengkaji bahasa atau penyelidik bahasa. Ya. Maulah kamus, ya, bikin kamus. Jadi ulun berminat. Nah, setelah mendalami bahasa Banjar itu, kira-kira bahasa Banjar itu ada lah yang semacam istimewanya kah, atau kelebihannya kah, atau mungkin ada yang unik kah, atau yang seperti apa? Kelebihannya atau keunikannya, kada ngalih pang. Kada ngalih pang. Kada ngalih pang. Nyaman haja. Nyaman haja. Nyaman haja ai. Iya loh kok. Iya loh, Pak. Intil tuh tahu lah, intil. Intil begini. Wajar. Ah, hampir. Ngam kah? Pas kah? Bujur, bujur, bujur banar. Nah, tapi ada bahasa Banjar bagandak, tahu lah? Bagandak, bapacar. Wah. Apa nang pamulaannya manarik Abang Craig ini untuk mendalami bahasa Banjar ini? Mungkin satu, ada minat dengan kajian bahasa. Bahasa. Orangnya bungas-bungas. Tapi tapabini di Malaysia. Diam di Malaysia. Sejauh ini, apa yang Abang Craig ini rasakan, perkembangan bahasa Banjar ini, apakah bisa tetap bertahan atau akan tergusur dari peredaran di dunia ini oleh bahasa lain? Kalau macam ulun dengar tadi, ada dua kelompok atau dua kategori bahasa. Satu kategori dia menuju tidak lama lagi mau pupus. Ya. Tapi kalau bahasa Banjar, mungkin tidak mungkin pupus. Berkembang. Alasannya? Alasannya banyak orang menulis buku, menulis artikel, Si Palui, ya, ada Banjar TV. Oke. Kisah apa yang perasaan? Ya, ini banyak usaha untuk melestarikan bahasa Banjar. Nah, mungkin upaya lebih, apa, menggalakkan lagi bahasa Banjar tuh, kira-kira abang nih apa yang dilakukan kira ke depannya? Oh, ke depannya ulun nih handak maulah kamus, ya, menurut bidang makna. Jadi setiap perkataan bahasa Banjar dalam bidang makna makanan, bidang makna gawian, bidang makna baju, ubat tradisional, macam-macam, alam semesta. Setiap bidang makna kita kelompokkan perkataan. Nah, kebiasaan, habit. Iya. Ini sudah saya sejauh, banyaklah sudah dari gawi nang mulai. Belum mula. Belum mula. Handak bagabung lawan bubuhan pian. Oh, iya. Handak minta pendapat, masukan. Minta diganii. Oh, diganii. Gitu. Kalau masakan Banjar nang katuju apa? Mungkin soto Banjar. Ketupat Kandangan. Ketupat Kandangan. Apa lagi? Ya, apa, Asam, 40 jenis. Iwak wadi. Iwak wadai. Iwak wadai. Iwak wadi. Iwak wadi. Oh. Mandai? Pakasam. Mandai. Tahu, pernah cuma dengar tapi Macam pernah dengar tapi belum. Mandai itu kulit tiwadak. Kulit tiwadak. Ya, kulit tiwadak. Kulit tiwadak udah fermentasi. Nah. Bisa, bisa. Pernah makan? Pernah, pernah, pernah. Suah. Suah. Suah aja. Kalau masakan Banjar, Masakan Banjar. Gangan apa nang katuju? Gangan waluh. Gangan waluh. Waluh. Suah. Soto Banjar. Waktu pertama kali datang ke Indonesia, tinggal di Banjar, lalu mulai merasa bisa berbahasa Banjar itu setelah berapa tahun? Mungkin setelah 2 tahun, 3 tahun. Imbah 2 tahun, 3 tahun sudah. Ya. Bisa berbahasa Banjar. Taminum milik Banjar. Waktu itu tinggal di mana lah di Banjar? Dulu pertama kali di Hotel Metro di Teluk Dalam. Teluk Dalam. Lalu selepas, imbah itu. Imbah itu. Di Gatot Subroto. Nah, di rumah di Gatot. Lalu apa ngaran gang yang terakhir? Gang Oh, di Salatiga. Salatiga, ya. Kayak mana tuh? Kalau di kini anu di jalan belakang Jalan Belitung. Kayu Tangi. Di Kayu Tangi, di anu, tambus ke anu, Pak, Balai Wartawan pulang. Ya, ya. Apa keuntungannya menjadi orang Amerika setelah bisa berbahasa Banjar? Keunikan atau keistimewaan? Keistimewaan, keuntungan, kenyamanan hidup setelah bisa berbahasa Banjar. Kalau ulun ni balik ke benua sorang, mungkin bisa jadi profesor kebudayaan, antropologi. Jadi, pakar bahasa. Ya. Ada kepingin kembali lah? Ada, ada. Oh, iya, iya, iya. Mungkin boleh jadi profesor. Iya. Apakah ada juga mahasiswa di Amerika yang mulai tertarik belajar bahasa Banjar? Bahasa Banjar belum, tapi bahasa Indonesia banyak. Banyak orang, banyak university sudah di Amerika yang mengajar bahasa Indonesia. Ya, banyak. Termasuk Cornell University di New York. Cornell University. Ya. Jadi ulun rasa bahasa Indonesia lebih laku dari bahasa Malaysia kalau di Amerika. Ya, lebih banyak orang berminat belajar. Kalau bahasa Banjar satu-satunya barangkali. Mungkin akan menjadi satu-satunya profesor bahasa Banjar di Malaysia. Bisa, bisa. Dalam waktu dekat. Nah, kalau pengukuhan guru besar, kami datang. Siap, siap. Diundang, diundang. Ya, kena ulun kirimakan undangan. Kami orang Banjar ada kawan dari Amerika seperti Abang Craig ini yang berdedikasi. Ini mendedikasikan sebagian hidupnya, setidak-tidaknya sudah 7 tahun meninggalkan banua Amerika, tinggal 3 tahun di banua Banjar. Cuma limbah taminum banua Banjar banyu di Sungai Barito, kawinnya lawan urang Sandakan. Nah, lalu apa kisahnya waktu itu jadi tapabini urang Sandakan? Kalau jatuh cinta, jatuh cinta juga. Boleh ulun bertanya? Kurang bungas kah babinian Banjar tu? Paling pambungasnya bini ulun. Tahu lah karindangan ini? Karindangan tahu lah. Karindangan. Karindangan. Oh, karindangan. Kada salah. Tahu lah karindangan. Karindangan tu kangen nang berlebihan. Kangen berlebihan tu. Artinya mau, handak, handak. Iya, berlebihan tu. Mau ketemu. Nah, ini mau ketemu. Missing terus. Nah, itu karindangan. Handak benar. Ah, handak benar. Nah, itu karindangan. Itu cinta bapangsar. Cinta bapangsar. Bapangsar. Itu bahasa Banjar. Cinta bapangsar. Eh, karindangan tadi, bagus semua kan. Karindangan. Kaganangan sama. Kaganangan tu, oh, kaganangan tu seperti taganang saja. Tapi kalau karindangan tu mau cari terus. Lebih kuat. Lebih kuat. Lebih kuat. Bisa. Jadi kalau bagandakan hati-hati kalau karindangan. Orang Amerika nang talanjur menjadi orang Banjar, lalu bagana di Sandakan di Malaysia, tetapi setelah 4 tahun meninggalkan banua Banjar, nah itulah sahabat-sahabat Banjar TV, sidin masih pasih sekali berbahasa Banjar. Dedikasi sebagian hidupnya memahami bahasa Banjar dan akan menulis kamus dalam bahasa Inggris ke bahasa Banjar, bahasa Banjar ke bahasa Inggris dan ke Indonesia. Ini kami dan kawan-kawan Banjar TV bersama dari Universitas Lambung Mangkurat akan mendukung gagasan dan terealisasinya harapan dalam waktu mudah-mudahan tidak terlalu lawas ya. Ya, terima kasih banyak. Ya. Muhammad Ari, Pak Dristi Adistana, Kamarul Hidayat, dan kawan-kawan, Hasan Zainuddin, Craig dari Banua Malaysia untuk Banjar TV. Remember to take picture also. And if you want to take special picture, you just need to lift up your palm. Okay? If you lift up your palm, and then the photographer, if you shift your camera, Merlion will be on your palm. Water on your palm. Yeah, water Merlion. Kulaan Banjar di Banua Banjar, pemirsa Banjar TV di mana pun berada. Siang hari ini kami mendapat kehormatan di Singapura, dapat makan bersama-sama dengan sahabat-sahabat kita, Pak Dristi dan kawan-kawan di sebuah rumah makan India. Sebuah kehormatan luar biasa memakan makanan yang sangat Bagus. nikmat, sangat bagus, sangat Pedas. pedas juga. Ah. Balapik daun. Ya, silakan. Ah, balapik daun. Nah, luar biasa. Bagaimana menurut Pak Mas Dari tentang makan siang kita pada hari ini? Ah, pedas. Nangis, nangis. Tapi enak. Tapi enak. Ah, Pak Irfan juga mungkin berkomentar tentang makan siang. Makan balapik daun. Makan balapik daun. Pak Hasan, komunitas alam, sahabat alam, itu menandakan bahwa ini makanan yang sangat ramah lingkungan, yang perlu kita lestarikan, lestarikan juga. Sangat menginspirasi buat digunakannya daun sebagai lapis makanan. Ya, menghindari pemakaian plastik. Bagus. Dan itu adalah semua semacam apa, sahabat alam, kembali ke alam, kembali ke alam. Ading kita, Co, ini akan bicara tentang makan siang pada hari ini dan bagaimana pertemuan kita siang hari ini. It was nice meeting everyone. It was a very good experience. Okay, thank you. Cultural experience. Thank you very much for Welcome to Singapore. Enjoy your trip in Singapore, and we want to ucap Pak Dristi, thank you very much. Yeah. Singapore bagus. On, okay. Enjoy stay here. On behalf of all our friends from Banjarmasin, we wish you thank you very much and see you again. And enjoy your new president. See you. See you. Thank you very much. Asam lapau, delima pau, delima pau. Sirama-rama, Adinda jauh, kakanda jauh,